Vikiga tatou ki mua o te Atua. Fai atu ki te fakai o Siona, Kiloke, a tou tupu ko vau ki a koe, e loto maulalo a ia, kae sopo i te asini, e sopo foki i te tama asini, ko te tama a te asini. Ke fai tou talo. Te Atua o te lagi mo te lalolagi, ko te Atua koe e o koe vikiga mo tavaega nei ke oko atu ki te se gata mai. Ko te Atua koe tela e fonu koe i te alofa tauanoa. Ko tou alofa tauanoa tenei ko mafai ei o toe takitaki mai ne koe matou ki loto i tou fale tapu. Te mea ke toe fakafoki atu ne matou ki a koe ou vikiga mo tavaega. E tusa ei mo mea lei mo mea silisili kola ko oti ne fai ne koe mo matou tagata. E akai matou, te Atua, ki tou Agaga Tapu, ko te mea ke kau fakatasi matou, ke takitaki ne ia motou loto, motou mafaufau. Mea ke mafai ne matou o olo atu ki te tapu mo te malu o koe, e auala i te tapuakiga tenei i te agaga tonu mo te fakamaoni. Ona ko Iesu tenei ko talo atu ei. Amene. Mataupu e 19. Luka i te mataupu e 19. Ke faitau fakatasi tatou mai te faitau e 28 ki te 40. Luka mataupu e 19, faitau fakatasi mai te 28, e gata mai te 40. Kafai ko maua, fakamolemole ke faitau fakatasi tatou. I te otiga ne fai atu ne Iesu a te mea tenei, ne mua atu a ia i a latou ki Ielusalema. I te pili atu ki Petefake mo Petania, i te Mauga o Olive, ne uga atu ne ia ana soko e tokolua ke mua atu, kae fai atu, Olo ki te fakai tena i mua atu o koulua. Kae ulu koulua ki loto, e maua ne koulua se tama asini e tukau, e seki sopo eiloa i ei se tino. Tala kae aumai ki konei. Kafai e fesili atu se tino ki a koulua, Aia e tala ei ne koulua? fai ki ei, E manako ki ei te Aliki. Ne olo atu a laua kae maua katoa mea kola ne taku atu ne Iesu. Kae koi tala ne laua a te tama asini, kae fai mai tino kola e a latou te manu, Aia e tala ei ne koulua? Ne tali atu a laua, E manako ki ei te Aliki. Ne aumai ne laua ki a Iesu, kae ne fola olotou gatu ki tua o te manu, kae fakasopo ne latou a Iesu ki luga. I tena fanoga i luga i te asini, ne fola olotou gatu i luga o te auala. I te pili atu ki Ielusalema, ki te koga tela e fanaifo ei te auala ki lalo i te Mauga o Olive, te tokouke o ana soko ne kamata o fakafetai kae viki atu ki te Atua i te leo lasi, ona ko galuega lasi fakaofoofogia ne lavea ne latou. Kae fai mai, Ke manuia te tupu tela e vau i te igoa o te Aliki. Ko te filemu i te lagi mo te vikiga i mea e tafasili i te maluga. Ne fai mai nisi o Falesaio mai loto i te vaitino ki a Iesu penei, Te faiakoga, iloa atu ki ou soko. Ne tali atu a ia, Au e fai atu ki a koutou, kafai e se kalaga latou, ko fatu ka kalaga. Tai ko tenei te faitauga mai te muna a te Atua. Ke fakamanuia te Atua, ko te muna, ma te Agaga, ke fakamaina mai ne ia uiga o ana muna. Tumau atu ki a ia te vikiga, tavaega, se gata mai. E viki ne tatou, ko na alofa, ko fakatoka. Te Atua, te motou Tamana fakatelagi. Ko te Atua koe te Tolu Tasi Tapu, te Atua te Tamana, te Tama mo te Agaga Tapu. Ne faite ne koe te lagi mo te lalolagi, mea katoa ki tou malosi, tou mana, tou poto. Ne faite foki ne koe te tagata ki ou foliga tapu. Te mea ke toe fakafoki atu nei ou vikiga mo tavaega. Oko mai foki tena, tuku mai matou tou Aso Tapu, malo tenei. Fakafoki atu ne matou vikiga mo tavaega. Ko tonu faeloa matou nei, mea lelei katoa e maua ne matou i te olaga tenei. Ko mea kona ne fuafua ne koe o fakatau ki te ola lei o matou i te olaga tenei. Se gata i ei, fakatasi foki ei mo tau tuku mai ki matou i tau fakasoa i au fakamanuiaga. E se mafai o iloa katoatoa ne matou i aso takitasi, lava lei o mai ki matou. Mea tausi ei omotou ola fakatefoitino, te meakai mo meainu, ko gatu e pei ei matou, malutia ei omotou foitino, fale e nofo ei matou. Oko ki mea likiliki kola e fakaaoga ne matou i loto i kaiga. Mea katoa kona ne fakatoka ne koe te Atua. Ona ko koe tela e manatu mai faeloa ki matou, maua ne matou te olaga tenei. Ko ola fiafia, tokagamalie, ola filemu matou te Aliki. Ko maua foki ei se malosi tau. Pogai tena laga toe fakafoki atu ei ne matou ki a koe a fakafetai mo viki, e tusa ei mo au mea ne fai ki matou. Fakafetai loa matou te Atua i aso takitasi, e ala matou, e ala matou manuia, maise te ola toe fakaopoopogina faeloa aso mo te olaga nei. E tuku ne matou. E fakafetai mo tou alofa fakaasi mo matou. E se mafai o tuku tiaki matou ne koe te alofa. Koe foki ko oko mai tulaga o faigataga mo fuifaiga ki matou, te Atua foki koe tela e isi sau fakatokaga e maua ei ne matou te olaga tokagamalie te Aliki. Maise tulaga o masakiga, fanoanoaga. Te Aliki o te olaga tenei, matou e fakafetai faeloa mo tau fakasoa, tuku mai ki matou, lava lei loa, tau fakatuanoa. Mana koe e sili atu i vaivaiga o matou taki tokotasi. Te Atua Tamana, matou e fakafetai, olaga fakamoemoega, olaga fai o mai atu, maise te vaiaso tela ko teka, i tiute fakamaoni mo galuega ne fakafeagai matou, oko foki ki akoakoga fakafeagai fanau, matou e fakafetai, ne takitaki faeloa matou ne tou Agaga te auala manuia, tenei ko penei atu matou. Fakafetai tau muna fesoasoani, tau muna tonu tena, takitaki ala o matou i te olaga tenei, te Aliki. E fai mo moli fakamaina auala te olaga e faigata foki, i ai te pouliga. Atua, te fili, matou e fakafetai mo tau muna. Fakamaina mai ki matou te finagalo o koe, mea e loto koe ke fai ne matou i te olaga, ke viki ai koe i mea katoa e fai ne matou. Fakafetai foki matou me ka fakatasi mai tou Agaga fesoasoani mai, ko auala nei o tou tagata, a matou ne tagata fua e vaivai, e se katoatoa i ou mua. E fakafetai matou mo tou Agaga Tapu. Ko ako fakatonu kae fakasino mai foki ki matou mea kola e tau o fai ne matou i te olaga. Maise ko tena fakamalosiga mo olaga, mo te fakatumau te olaga tonu mo te fakatuanaki o matou. Tela ko ia, te Atua Tamana, matou e fakafetai. Matou mo te malosi maua ne matou, i so motou fakamoemoega, maise ko galuega lei e manakogina ke fai, se gata fua i loto i tau ekalesia, kae ko matou i tua i kaiga, i so se koga e i ai matou e fakafetai. Ko tulaga tau fakasoa te Atua, se mafai o lava te fakafetai matou, mea ne fai ne koe. Te fakafoki te taulaga matou o te fakafetai, e se taitai katoatoa o lava, fai fakatusa atu ki te lasi o tou alofa fakamaumau mo matou i aso takitasi, te Atua. Kae maluga ei te fakafetai o matou mo tau fakaolataga tela ne auala mai i tau Tama ko Iesu Keriso. Te Aso Tapu lau pama e masaua ei ne matou te ulu atu manumalo o ia ki Ielusalema, o fakatino tona malaga pe ko na kelekele. Ona ko te manatu alofa mai o koe ki matou tagata agasala. Na te fai o moe fakalava o koe, o sa tau maligi tou toto, o magalo ei matou, te Aliki. Maise te toe tu manumalo o Iesu Keliso. Mamiga tonu tena i a koe ko te Atua tela e ola. Te Atua tela e maua ei ne matou te malo o koe. E se gata fua ko te olaga tenei, maise ko te olaga i tala atu o te olaga tenei tela e maua ei ne matou se mafutaga gali matou mo koe, te Atua, i te ola tela e seai se gata mai. Te Atua Tamana, matou e maulalo i ou mua i te itula tenei, ona ko lagona ifo ko te tagata te vaivai, se katoatoa matou, matou ne tagata e agasala, se mafai matou o tumau te fai ne matou o te mea e loto koe ki ei. Ona e mafatu foki matou i mea faka te olaga tenei, maise manakoga, mea kola e fiafia ki ei tou loto. Te Aliki, tela ko fakatulaga lua ei ne matou koe i omotou fakatokaga, i nisi taimi e galo koe i mea e fai ne matou i te olaga tenei. Tulaga se tonu, vaivai o matou kona. Ko foki te va fakasagai o matou i a matou eiloa. Seai se alofa. Seai se mea fakamagalo. Te Aliki mo nisi uiga se lei kola e mau te fai ne matou, te Atua. Mea kona e se se mea e funa mai i a koe, e lavea katoa ne koe. Totoga o matou, i auala ne uia ne matou, i mea ne mafaufau matou ki ei, mea lagona i omotou loto. Mea kona e lavea ne koe, te Atua. Pena foki te va fakasagai o matou mo koe, te Atua, i omotou olaga tapuaki, olaga tautali ki a koe. Nisi taimi ko se fakamaoni matou, te Atua. Na tui foki loa matou, matou iloa matou nei. Te Aliki Tamana, mana omotou vaivaiga, tonu matou, o lavea ne Lavea mai ne koe. Seai se isi e olo matou ki ei mo ne matou se fakamagalo o se. Na ko koe te Atua fakasilisili. Ko te Atua ola, koe tela e fakamagalo ne koe se katoa. Tela la matou e fakamaulalo ki ou mua i te itula tenei. E pena mo fakama ne koe omotou sega katoa ki te toto maligi fakamagalo o Iesu, motou Aliki Fakaola. E se Fakatagi atu matou ki a koe, te Aliki, ko te mea ke tumau tou fesoasoani mai, ou tagata. Aumai ne koe se loto fou, mai se mafaufau fou. Aua e iloa ne matou saelega o matou i mua o fai tou loto, te Atua, se toko mo fia. Kae manakogina faeloa tou fakatasi, fesoasoani mai, ko te mea ke mafai ne matou o fai mea kola e loto fiafia koe ke fai ne matou. Talo matou, te Atua, ke fiafia ne koe te lukuga o matou, te Atua, ke o koe atu, te Aliki, te Aliki, maise ko tulaga tapuaki, tulaga fai tausaga, tulaga fakamuamua koe, te Aliki, i mea katoa. Se lalolagi e uke mea fai a tena, mafai faiga, faigofie o tosina atu ei matou ki mailei a te fili, mo ana auala fakase, ki a matou. Manakogina faeloa ne matou tou fesoasoani, tou fakatasi mai, auala i tou Agaga, te Aliki. Mea ke tumau te loto malosi o matou, mau te olo ki mua o fai tou loto, tou masiona. Ati ake tou malo i lalo nei, fai tou misiona, matou e malamalama matou ki ei, mau te fai ne matou, patino te mea tela e fiafia e loto koe ki ei tenei. Te Atua Tamana, maise ko tulaga fakamoemoega o tau ekalesia mo aso mai mua, matou foki ne tagata se lava, se katoatoa. Manakogina faeloa tou fesoasoani, tou fakatasi mai, te Atua, aua matou ko vae mo lima o koe, te Aliki, i te lalolagi tenei. Tena foki e omai nei atu ne matou tou malaga, nisi o latou kola te kai, te teina, tau muna te Aliki. Ki tau fika. Matou, te Aliki, matou e akai ke na fesoasoani, ke na fakatasi atu ki a latou ke aoga vailakau mo togafiti e fai ki olotou masaki, te Aliki. Ke fai mai aso, maua te malosi fou, ko tulaga mafuta o avatu faeloa te fakafetai mo te vikiga ki a koe. Penā foki mo latou i tulaga fanoanoa, ke tau tenei, mafanafana atu, kae ko tau fakamalosiga ki luga i a latou, te Aliki. Ke fai tulaga tautalaga, ko latou e fakasoa mai ki matou, i tulaga tenei se olaga fua, e tupu nei matou. Ko tulaga fia, tulaga fakatasi o matou mo koe te Aliki te ola se. Te Atua Tamana ia, a kae foki matou, matou, feagai mo te tausiga o latou, tulaga fakaalofa. Atu foki nei koe te malosi tau. Ua ko matou nei, ko tumau, fai nei latou, fiafia koe i mea nei katoa. Fai nei matou i te olaga nei. Te Atua Tamana, tou foki matou, se kalo se puli matou, te mo pele matou, ana fakamoemoega, te Aliki, tuku atu katoa ne matou ki a koe. Tau fakasoa, te Aliki, ko te manuia o te atufenua, te mataeao. Ke penā foki te nofo mau o matou i luga i fenua tenei, te kau maluega, ia ki loto i akoakoga, te gai mo fanau, aumai ne koe te malosi, te poto, loa, fai nei matou, agai atu ki tulaga fakamoemoe, ia ke iku faeloa mo te manuia, ke iku ki te vikiga o koe i mua, te Atua. Taimi mai mua nei, ka fakalogo matou ki tau muna. Te Aliki, ka foki tou Agaaga, fakatasi mai, fakamaina ne koe uiga o tau muna, ia ke olo matou, kae ke olo mo te maina, te Aliki, ke penā foki maina atu ne matou. Te maina, te Atua, kae fai matou mo tino molimau, i loto i a Keriso Iesu, te motou Aliki, tau. Te Atua Tamana, e toe foki a nisi o motou manakoga e se tuku atu ne matou ki ou mua. E tau faeloa matou, seai se mea e galo. E lavea katoa ne koe a manakoga o motou loto, na ke fakatasi. Te Aliki, matou e talo ke penā. Fakataunu manuia ne koe, e tusa mo tau masani. Ko te alofa tau ana. Tenā te motou talosaga i ou mua, te Atua, e auala atu i te igoa o Iesu, ko te Aliki, ko te Fakaola. Amene. Vikia ne tatou tena alofa ki te pese, ko tatou ka maka te pese ki te Atua. Maua i te igoa o te Atua, te Atua Tolutasi Tapu, te Atua Tamana, te Tama mo te Agaaga Tapu. Ka maua te fekau o te Aso Tapu tenei mai te tusi telā ko oti ne faitaugina ne tatou, te Luka, te mataupu 19, o te fuaiupu 28 ki te 40. Maua mai i ei te fekau e fai penei: E lavea te tupu ne mata o te fakatuanaki. E lavea te tupu ne mata o te fakatuanaki. Seeing the King with eyes of faith. When Jesus entered Jerusalem, it looked like a celebration. Crowds shouted, palm branches waved, people covered the road with their garments, their clothes. Hope filled the air. Yet what truly happened that day could not be fully understood in the moment. Jesus' triumphant entry was more than a parade, it was spiritual, fulfilling the prophecy as he rode into Jerusalem on a colt or a donkey. It was his way of telling the people who he really was. He was Israel's king, the promised Messiah. But people were confused. They were expecting a king like David who would come with power and might and to save them from the Romans. They got it all wrong. Without eyes of faith, we misinterpret God's ways. When we expect power, God sends humility. When we expect to conquer, God sends surrender. When we expect to hate, God sends love. It was not until the cross and the resurrection of Christ that everything, including the parade, started to make sense. The faith gave the people a new vision through the risen Christ. Seeing the King with eyes of faith. I nisi tino a te ulu atuga o Iesu ki Ierusalema, e foliga mai pelā me se fakamanatuga fiafia. E tokouke tino ne kalaga, e molimau ne tatou i nisi tusitusiga evagelia, me isi a latou ne fola ne latou a kaula, launiu i te auala, penā foki mo gatu o latou. Se aso ne lavea i ei te fiafia o tino, kae maise te fakamoemoe o latou ki se tupu e pelā mo Tavita, ke vau o fakasao latou. Kae ko te mea tonu, ne tupu i te aso tenā, e se mafai o malamalama, maina katoatoa i ei a te taulasiga o tino i te taimi tenā. Malaga ulu atu manumalo o Iesu ki Ierusalema, e seai se faiga malaga masani, kae se malaga e fakaasi ei te tulaga silisili o te Aliki, me tonu eiloa i a ia ko te tupu o Isaraelu, ko te Mesia, telā ne valogina ne te kau perofeta. Taimi foki tenei ne kamata ei te auala fakatau o Iesu, o tali ei te mamafa o te satauro e auala i ona puapuaga. Molimau ne tatou i tala me i soko o Iesu, ne fatoā maina, fatoā malamalama te tulaga tonu o te faiga malaga a Iesu, maise tona tulaga silisili fai mo Mesia, mo Aliki, mai tua o tena fakasatauroga mo tena toetu. Konei auala masani o te fakatuanaki. Ko mea kolā ne seki mafai o iloa ne tatou i te kamataga, ka mafai o malamalama tatou i ei i aso fakamuli. Malaga a Iesu ki Ierusalema i luga i te asini, se faifaiga e fakataunu ei te valoaga a te perofeta ko Sakalia. Ko pelā loa me ko taku tino mai ne Iesu ki tino i Ierusalema, au ko te tupu o koutou. Kae ui ei, Iesu ne seki vau i luga i se solofanua tau, lavea ei tona malosi. Ko ia ne vau i luga i te tamā asini telā e atagi ei te loto maulalo mo te filemu o tena nofoaiga. Te vaitino mo te kau soko, ne lavea ne latou Iesu e pelā mo te tupu ko Tavita, telā ka vau o fakasao ne ia latou mai te malo pule o Loma. A ko te lagi mo te kautavi o te lagi e lavea ne latou Iesu e pela me se Tamā Mamoe e fakatoka mo te faiga taulaga. Kafai e seai ne mata o te fakatuanaki, e se mafai foki o malamalama tatou i auala o te Atua. Nisi taimi tatou manako kae fakamoemoe, maua ne tatou te malosi o pule. Kae ko te Atua e tuku mai ne ia te loto maulalo. Fakamoemoe tatou ke maua te manumalo i te taua. Kae ko te Atua e fakaasi mai ne ia me sili atu te fakalogo mo te talia o so se mea. Fakamoemoe tatou ke maua te manumalo i se taimi vave toetoe, ona ko te malosi mo te fia pule. Kae galue te Atua e auala i te loto malie, loto maulalo mo te fakalogo. Ko ia ke oko atu ki te satauro. I loto i te faiga malaga a Iesu tenei, e isi latou e se fiafia, maise te kau Faresaio mo takitaki o te lotu. Se fiafia tenei te pogai tena ne fai ei se isi filifiliga ke takitaki atu Iesu i ona puapuaga, maise te satauro. A te mea ne foliga mai e pela me se manumalo, kamata foliga mai i se tulaga o puapuaga mo fakasalaga. Mata o te fakatuanaki, a te fakaikuga tenei e se ko se malaia. Kae se fuafuaga a te Atua. Se ne fai pela i te malaga a Iesu ne faimalo. Ko ia ne saele tonu atu loa ki ei e aunoa mo se fakalotolotolua. Iesu ne loto malie eiloa ofo atu o tona ola. Ana muna i te Ioane 10:18, seai se tino e ave ne ia keatea mai au, kae ko au eiloa e tuku atu ne au. E i au te pule e tuku atu, e i au foki te pule e toe aumai. A te fakatonuga tenei ko oti ne maua ne au mai toku Tamana. Mata o te fakatuanaki, e lavea ne tatou me ko mea, te mea ne foliga mai e pela me se takavale, ko te tulaga eiloa tena e fakataunu ei fakaolataga a te Atua. Kae pefea nei te tulaga o te kau soko mai tua o te fakasatauroga? Tala e fai mai, i soko ne mataku. A ne manavase, ne loto vaivai foki latou, seai ne fakamoemoega. I taimi mai tua ifo o te toetu o Iesu, i taimi tena ne maua ei ne latou a mata o te fakatuanaki. Malamalama ei latou tulaga o te tamā asini, tulaga o te loimata, o loimata maligi o Iesu mo Ierusalema, tulaga o te fakamāga o te fale tapu, kae maise tulaga o te satauro. Fakatuanaki ko te pogai tena ne maua ei ne latou se fakaasiga fou. Tulaga mai mua o te Eseta, foliga mai pela me se toilalo, mai tua ifo o te Eseta, molimau ne tatou te malomalo. Tenei te galuega o te fakatuanaki. E tuku mai ne ia se mainaga fou e auala i te toetu o Keriso. E pela mo te fai atuga a Paulo ki te Ekalesia i Korinito, taimi nei matou e ola i te olaga fakatuanaki i te mea ka oko mai. E se ona ko te mea ko oti ne kilo o tou mata ki ei, kae ko te mea talitonu matou ki ei. E penei mo te uluatuga manumalo o Iesu ki Ierusalema. E isi ne akoakoga totino kolā e tāua ki tatou. E isi ne taimi i tou olaga ko se maina tatou i mea tupu. Ko mea ne fakamoemoe tatou ki ei, ko fai ake tatou tou talosaga. Seki tali mai eiloa. E oko ki tou fuafuaga se taunu. I se taimi ko fesili ifo kita ki a ia loa, kaia ko oko mai ei a puapuaga ki au? Ko afea e fakataunu ei te fakamoemoega? Konei a uiga masani se mautinoa o tatou. E kese mo uiga o te tino telā e fakatuanaki. Te tino fakatuanaki ko ia telā e talitonu katoatoa, me i te tupu telā ne ulu atu ki Ielusalema mo te loto maulalo, ko ia eiloa tenā koi fai mo tupu, koi fai mo pule, mo tino takitaki o tou olaga. Mai anamua eiloa, e oko mai ki te aso tenei, kae ka penā o oko atu ki te se gata mai. Satauro, e akoako mai ne ia te manumalo sili a te Atua, e masani e foliga mai e pelā me se takavale. A ko te toetu, e akoako mai ne ia me te fanoanoa mo te mate, e se ko te fakaotiga tenā o mea katoa, e maise te olaga nei. Molimau ne tatou i tala, ko latou ne i te kamataga ne kalaga ke fakamanuia te tupu. E fia fua aso mai tua ifo ne toe kalaga latou ke fakasatauro. Ai. Te mata. Ia, mo te pei o tatou ki mata o te fakatuanaki, e se se mea e fai fua i se aso e tasi ko tuku ei, ia te oti. Kae se mea e tau o fakatumau i aso katoa o tou olaga. Tenei e se ko Aso Tapu fua e mai ei tatou o tapuaki. Kae tau tatou o tapuaki ki a ia i aso katoa o tou olaga, me ne pefea foki a mafulifuliga o tau o aso. Tumau te pei ki mata o fakatuanaki. Te Aso Tapu o Laupama, te aso tenā e lavea ei te solo ki loto i Ielusalema. Ki mata o te tagata fakatuanaki, e lavea ne tatou ei a te tupu telā ke fakaasi mai, a te Fakaola telā ne talia ne ia te satauro. Ia ko te palani fakaola te Atua mo te tagata agasala. Tenā foki te manumalo telā e mafai fua o lavea katoatoa ne tatou e auala i te mate mo te toetu o te Aliki. Te mea tonu, kafai ko lavea fakalei ne tatou Iesu, ka lavea foki ne tatou mea katoa i se auala fou. Amene. Ke vikia ne tatou tena alofa ki te pese ko fakatoka mai i te Atua. Tatou ki te talo. Fakafetai te Atua, te Tamana o te lagi, ko koe mo te manuia te faiga tatou a matou. E lagona foki ne matou, malu mo te mafanafana o tou alofa, kau fakatasi matou, e auala i te fesoasoani mai o tou mana tatou. Talo matou ke tumau tou kau fakatasi mai, tou fakamalosi mai i luga i matou, kae maise ke penā fai loa, malosi mai, ke tumau te pei matou ki mata o te fakatuanaki, ke iloa ne matou ko Iesu i matou olaga taki tokotasi, te Aliki. Mea fiafia loa koe i ei katoa, e fai ne matou i motou olaga. Talo matou ke fakamanuia ne koe na alofa ko maua ne matou, aso tenei, ke na fakamanuia ne koe latou, ko aku, te Aliki. Ke tumau mai i luga i matou katoa, au fanau te lalolagi, manuia mo filemu o koe te Atua Tamana, alofa tauanoa o koe Iesu, motou Aliki Fakaola, mo te mafutaga se motusia o matou mo koe Agaga Tapu nei, ke oko atu ki te se gata mai, se gata mai eiloa. Amene.